Agayo, u za tôô ngô u van na hen wer va er nyi? U za tôô ngô u van na hen wer va er nyi? U za tôô ngô u van na hia wan wer va er nyi? Yô, shima, tukwa u lu, tukwa u te pase. Eri ni hon kase yô, shima, tukwa u lu, u zenda ta lu gba ke kunya, gbenge u lu kôron yô, na ga ya gba u, tukwa u lu, u zenda. Yes, kana. Abo banya. Zerema. Awe. Msunza lo. Anyway. That's all. Kai, msoza man. I'm awesome. Mo kange yô kuboko. Yeah, thank you. Jeremy, come. Zama. Okay, okay. Mo sha mso na mo. Unganya, ma u a va a ka shin u yan, ma a va ca, nahan se er ne. Maa won u wese er nana? Mo m nenge u, mo u na ma humbe nyian, mo u yem u za yar ken ya wou. Kera kpa iyange mba ne yilan we kaan a u me pande nan mo humbe, sha tsa kpa nyi a gba ga. Lu a mo. Ka mo lu a mo yôngo nahan yô. Lu a mo. Ka mo u ôron kwagh a mo yô. Ka pase mo ôr kwagh a u ga mene? Mo ôr u ga mene? Lu a mo. Ka fa er yô, u maa ne, i lu mo mi u inyaregh u maa yô. Te pase nenge, cuku cuku de vihin mo ishima ker ga. De vihin mo ishima ker ga. Ken iyange u da tee wanyiala, m za uwegh wam, m ngohol avur a inyaregh, ve nyian u va zua a yam u, u tum hen u kaan a mo we ga. We u da tee yô, va na inyaregh yee? Ke pase nenge m ven we ga, ka ishima yam i ye kaa mo er, mo m za we, mo ngohol inyaregh kila yam, ngohol we ga. U zua yam u va tuma hen u ôr kwagh u inyaregh mo yee? Kpa shi u ngu nongo ka hii ya wam pun mer, ke pase nahan we fo u ngu mba kpen u ya ga. Mo u tôô mo m ngohol kua due je. Una ikyondo you due je mpepasi. Uwe nan. Shi u va fumo. Uwe u va fuga. Uwe na tere inyar na mu ya won u zan go u nyar yum ba na no. Kai ko u ne ko ku u da. Mo due wa ka ni yen ko u. U tindi na u va yam shi. Umetarata wacho gba va ningir. Udetarata wacho u gba va ningir. Umetarata wacho gba va ningir. Udetarata wacho u gba va ningir. Zenda tale ungunu idu gba vange. Tokwa u lu, tokwa u ama, uma ka côghcôgh ga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i do gba vange, tokwa u ama, uma ka côghcôgh ga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i do gba vange, talata wacho u gba va ningir. Man won hidi ya ne ga. Me wa ne na nyian ve, a na hidi. A va ya shi a fatyô u yaven ga, a eren shila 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 nahan. Ngu na da ya ko deen ga shin? Ma lu da ya ko deen ga, me er ne na. Orya wam, ma kwagh nyi u wer? Kwagh yô, se mi i de je, u gba ngi shila, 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 yô, za ma kwagh nyi u we shin mi? Kwagh yô. Ka shimi. Umetarata wacho gba va ningir. Udetarata wacho u gba va ningir. Umetarata wacho gba va ningir. Udetarata wacho u gba va ningir. Zenda tale ungunu i do gba vange. Tokwa u lu, tokwa u ama, uma ka côghcôgh ga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i do gba vange, tokwa u ama, uma ka côghcôgh ga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i do gba vange, talata wacho u gba va ningir. Umetarata wacho gba va ningir. Sapa nna. Kwagh yô, Sule. Ka u jika. U ka tsembe ga. Mo ka i yila er Ature. M eren tom. Okay. Me wan wou Torkwase. Okay. Ngun ka u wan Ketua. Okay. M eren tom vea company u NNPC. Okay. U eren tom ve Torkwase. Okay. Sure. Sure. Sa u nenge vese ken ya wou nahan ka chekia. Se nenge kwagh doo se. Okay. Ian kwagh ka Torkwase sa. Okay. Sure. Go kanan ka te tswala. Awuri. Ature. Ature. Sure. Torkwase ka Rwanda. Aluer kwase sar ne mimi ne va u nahan, kuma ne hembe ne gbenda, na me za a ve ne i wan. Ngô. Sha msa. Sha mi. Sha msa. Sha msa. Mura ka wa ko. Sa. Torkwase shu. Torkwase. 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 Umetalata wacho bavanenge. Udetalata wacho ubavanenge. Umetalata wacho bavanenge. Udetalata wacho ubavanenge. Zenda tale ungunu idu bavange. Tokwa ulu, tokwa u ama, uma ka chôchô ga. Mo shan tsô na mo. Nyi kwagh ye? U va nya. Ma or u van wua ka shighe u yan. Ma a va ca. Nahan se er nena. Bavanenge. Umetalata wacho. Bavanenge. Udetalata wacho. Ubavanenge. Zenda tale ungunu idu bavange. Tokwa ulu, tokwa u ama, uma ka chôchô ga, tokwa u te pase. U zenda tale ungunu idu bavange, tokwa u ama, uma ka chôchô ga, tokwa u te pase. Mo m nenge u, mo na ma hembe nyian, mo yem mo za yar ken ya wou. Kera gba iyange mba ne yilan we kaan a we, pande na mo hembe, sha tsa kpa nyi gba ga. Wu? Yule mo. Ka mo u lu lamen a mo nahan ye. Wu? Yule mo. Ka mo u ôron kwagh a mo ye. Torkwase, mo ôr kwagh a we ga mene? Mo ôron we ga mene? Yule mo. U fa er ya u u maa ne, i lumun u inyaregh u maa ya ga. Terpase nenge, cuku cuku de vihin mo ishima ker ga. De vihin mo ishima ker ga. Ken iyange u da tee wan ya la, m za a we ga, m ngohol avur a inyar la, ve nyian u va zuan yem u tuma hen u lu kaan a mo we ga. We u da tee yô, va nan inyaregh yee? Terpase nenge, m za a we ga, ka ishima yam i ye kaa mo ye ga. Mo m za a we, mo m ngohol inyaregh kila yam, m ngohol ve ga. U zuan yam u va tuma hen u ôr kwagh u inyaregh mo yee? Kpa shi umbur wer ka hen ya wam u lu ye. Terpase. Nahan wea soo pe ne ne mba kangen yagh yagh ga. Mo u tôô wan wou u due yem. Wa ikor you due yem, Terpase. U eren nan. Shin u vôso mo. U ngu a kwase ga. Wea na Terem inyaregh a mo yô, or u m za ngohol inyaregh you mba van nôô. Ka nyi kwagh u lu a nyôr puku wou lu dang? Mo due wa ikor yem kwagh wou. U tindi mo u va nyan shi. Umetalata wacho bavanenge, udetalata wacho ubavanenge, umetalata wacho bavanenge, udetalata wacho ubavanenge. Aningi, zenda tale ungunu, ido gba vange, tokwa hulu, tokwa uama, uma ka chochoga, tokwa ute pasi, utenda tale ungunu, ido gba vange, tokwa uama, uma ka chochoga, tokwa ute pasi. Zenda tale ungunu ido avange. Oh, baby, guess what? What is it? Guess what? What? Guess what? What? Oh, for contract, I'm not around. Now, I have hit the contract. Wow. Huh? Guess what? What? I said, guess what? 150 million. Come on, what is 150 million? How about now? Just look at this. Let's have a look. Really cool, man. Wow. Oh. Yes, let's do it. Okay. Shi moto kpaa ki ver va bee. I ver a moto la ngi nen, ve lu hemba vihin. Ve mough a kasev, m ver a vihin. Ve mough m lu a mo ve sôr moto shon. Ve pine shighe ve ka, za me ku ve gbe kper. Asema, sha mimi yô, m pase kpiligh iyol. Aluer iyange me er u ga, kwagh ma a hembe m. Aôndo Mo ver me hemba me ungwa la. M sugh. Mtu makuma ene de shule. Kpa shi umbur wer ka hen ya wam u lu ye, Terpase. Nahan wea soo pe ne ne mba kangen yagh yagh ga. Mo tôô wan wou wa due yem. Wa ikor you due yem, Terpase. And I also want to tell the in the contract. I tell the contract. Wala jo. Ma ka nyi ebe u ndoghol ken ishima? Za ye wo. Ayi kwe. Contract ne na 150 million. Seem just 5 million. You can retain contract. Contract. Sha mi de zungwe. Mo m lu a 2 million ken account. Na mo transfer a mo dugh na u shi. 30 million. 5 million. No, you don't say it. Na wan biri man nan. Ili ne kwa sindi sindi kwa sani. Na se. Hai, ba zuwa o. Ko zuwa na. Na kame. Ili ne kwa jana. Na ma kwa tiwa na. Na se. Sina ya sina. Uncle Brown, 1 week. 1 week. Yeah. But, listen, ku ôr yô, nana, samba ku i va due se ku mimi ku ôr se se u ne. Imo ôr yô, mo kpa, mo kera lu ku ôr mo kin ga nahan, yila u la ga. Nahan mo ni mo ku imo u hegen mo kera u ican ne ya, mo va mo. It's okay. Umetarata wacho bavaningir. Utetarata wacho ubavaningir. Umetarata wacho bavaningir. Utetarata wacho ubavaningir. Zenda tale ungunu idu bavange. Tokwa u lu, tokwa u ama, uma ka côghcôghga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i doo gba vange, tokwa u ama, uma ka côghcôghga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i doo gba vange, talata wacho u gba vaningir. Ume talata wacho gba vaningir. De talata wacho u gba vaningir. Tsenda tale ungunu i doo gba vange. Tokwa u lu, tokwa u ama, uma ka côghcôghga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i doo gba vange, tokwa u ama, uma ka côghcôghga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i doo gba vange, talata wacho u gba vaningir. Ume talata wacho u gba vaningir. Ude talata Wacho ugba va ningir. Umetalata wacho ugba va ningir. Umetalata wacho ugba va ningir. Senda tale ungunu ido gba vangeli. Tokwa ulo, tokwa uama, uma ka chochoga. Tokwa u te pase, u tsenda tale ungunu i doo gba vangeli. Tokwa u. Dear, my dear. Yes, sweetheart. U ngu nena? Wa wa na ngere ma. Thank you. You're welcome. So, I'm sure it's over. Right. Okay. So, wow. Umetalata wacho ugba va ningir. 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 Senda tale ungunu ido gba vangeli. Tokwa ulo, tokwa uama, uma ka chochoga, tokwa u te pase, u tsenda tale ungunu i doo gba vangeli, tokwa uama, uma ka chochoga. This is 3 months. This is 3 months. Come on, you don't talk all that. Not so that the gentleman is like, no. That's what I'm saying. That's what I'm saying. Umetalata wacho ugba va ningir. Umetalata wacho gba va ningir. Umetalata wacho ugba. Aku azan iwam yere wa mo bam hen ve ye. Chai, kwagh er. Mba dugh u u lu yan za ve na hen shop yô. Tar u koko nan nyi ara ko. M bo wen. Wan u ya kele u ngu ga. M bo wen. Mba doo wan. M ngu ve wan ya. Yange la mba doo hen mbu wen. Er un zua contract, de kure ve u ngunu. Er un kimbi nyar. Kpa un kimbi un bee ga. Nahan mo mo wase un a nyar nahan, una da mase kimbin. Nahan kaan a mo wan, a nyar u yam shighe mi ker akaa kpa vese ga yô. M kaa na man m ngu a kwagh ga. Nahan maa kaa un er, un zende, un zende, un zende, un da zua orgen er una nôô mato. Kpa or la kaa un er, i lu ya yô, maa un ngohol. Kpa mato yô, una fatyô u ngohol ga. Nahan yan wan ne yan hide va tôô kwagh ne cica yan ôron mo. Ôron mo kwagh ne yô, ishima i mo kwagh ngu a mi sha na yô, maa kaa me tôô. Er u a nahan yô, m fa je mer kwagh ne ka u kpe, i va due se ken hemen i doo ga. Ka u yange m kighir mo m da tôô tsa de ya wan, m va mi m va na wan ne. Kpa ku zin iyol ve m yila u yô, yange na wan ne tsa de ya la je. Ka we jim je ne, m ngu a nenge wan la ga. M ngu a wan la ngu zan ga. Shin kwagh da er u ne er ma tor? A zua sôngo kwagh yô, dura tere me. Tsiagh de ya we u tôô na wan la. Wan la ka 4120, ka 4110 ga, shi ka 9 ga. Wan la ka 4120. Yô za ve wan la hen sha bula, yan nenge na je ga. Yan soo mo va mo va wa. Ku ba du i me yo o lu ga. Tile. U nenge ko makeranta wan kpa ka lu shi ka m ya ve ki tile. Yan lu yan ga. Wan la ka wan u mo u dondo ne dondo kpaa ga. Yan soo je mo va mo va ôr. Kpa nenge se, mo va mough sha fule ga, nenge se inja ko va shire er u hegen. Wan la ka 4120, ka 9 ga. Tile ku mi mo mi ye. Tile. Tile, tile, i lu a mo. Tile. I lu a mo. Ai. Oh. Ma o tu ne ya te ka. Hello. U iyol cii? Ka u mba doo. Otu a zam u tutu. Va shop, lu a mo ha fele. Va shop, lu a mo ha fele. Va fele, m zamber, va fele. Zan a mo ka nyi mbianjan ne, ndulunu he ya o. Zan a mo ka nyi mbianjan ne, zan a mo ka nyi vese. Dear, My dear. Zan a mo ka nyi mbianjan ne. Soo man ka ma kwagh ve u, m nenge ve igen samba ken nahan iyol, nahan man se ze ken ya. Or nenge nena? Ku u cii ka u bo ga. Man kpa lu kaa nenge vese ga ca i gba. Yô, se za kpaa lu sha inja. Se va lu ken ior hingen ya doo, man se za, se za nenge. Tsô shin, nahan kper u wa yô, se yem ken ya, se za mem iyol. Okay, ka zayol ga. U ngu ya no. Ko u cii ko sha mo. Sha mo. Anda bere ko to shi mo se. Mo te mo. Na u ya. Ka kwagh soo ka yange mo yee. Zan a mo ka nyi mbianjan ne, ndulunu Hey, ya, oh, zan a mo ka nyi mbianja ne? I zan a mo ka nyi ese ne? Zan a mo ka nyi mbianja ne? I zan a mo ka nyi ese ne? U hen ya o kwale la, shi ye ngu van u sunda. I zan a mo ka nyi bo inja ne? Zan a mo ka nyi mbianja ne? Ndulu mu hen ya o. Zan a mo ka nyi mbianja ne? Tsô pande ve. Ana kwagh ve. Man ka ana wama? Ka mo Tetua. Boki u Tule ngun. Tetua, ka we ne? Ka mo. Ngu wo. U ngu nena? Wo sa. M sugh. Man eno we tu we nena? M va ki ya. A tsô nahan ka hanma ijiir se nenge. Man mo m fa ka we a ye ga. Ka sha mi. Nahan se nenge hen ijiir icuwa icuwa ya wou la. O, yi me tera shi pe tem kpa mara. Man mato ne ka u wou? Ngun ka mo i u mato a? Tsô ken a ka wen ka wen wan nyôr ki iyol you da doo kwagh. Ken a ka wen ka wen nyôr ki iyol you da doo kwagh. Wen u gwen ka nga ha kwagh mo va we. Sha ba u ka va ker. Wan u gwen ga kwagh mo va we. Wan u gwen ga kwagh mo va we. Una ofuna nahan a ba kwa boki wou. Yesu. So na wa ye. Hata mo. So na wa. Ina anye. Wa ya. Ya wa lu sana mo ya. Tokwa u eta ya ushima. Tokwa u lu. Tokwa u onkase ya ushima. Tokwa u lu. Tokwa u te pase. Eri ni onkase ya ushima. Tokwa u lu. U zenda ta lu gba ke kunya. Gbenge u lu kôron ya na ga ya gba u. Tokwa u eta ya ushima. Tokwa u lu. Tokwa u onkase ya ushima. Tokwa u lu. Tokwa u te pase. Eri ni onkase ya ushima. Tokwa u lu. U zenda ta lu gba ke kunya. Gbenge u lu kôron ya na ga ya gba u. Atua, m sugh, m nenge nahan, ka kwase wam je. Ngu ka madam ne. Madam, m sugh. Hello, m sugh. U ngu nena? So then. M sugh. My dear, ka anngô u Tule, vesen je. Okay, Tule boki wou la. M sugh, so. So then. Tsô, na u ngu sha Kaduna. Sha Kaduna ku sha la. M bee university, nahan m za wase gomnati hen cii tom i kure sha Kaduna. M been a man ve hide ve tôôm tom. Shighe ne ku lu Calabar. M zua tom u eren. M lu ken ne ken. Nahan yange m lu a un, m va a mi Kaduna. Hegen ngu eren tom vea Bank of the North. Ôson ngu tsô. Ne Aôndo ka a er akaa. Ne lu ve mo ve ve. Nenge kwagh da ere. Ne ngi lu da eren tom. Ne gba teke mato u we ne. Kai. Aôndo ka a er akaa a cier iyol. Mo i lum fe nahan. Yô, u fa m eren tom i Benue Cement. Fa ve iyol. Den tom. Igen ne yô, kera ngu ga. Ka m tema wan je ne. Kwase wam mba yô, fa la. Mo kera ngu ga. Ngi ol kpa. Mba m ngu a se Aôndo. Ken akaa ne cii, shi u fatyô u da umbur, shi va sugh mo. Nam nenge we tom, alu u zua a anngôu Tule kpa u ôr un wer mo m tindi mer i sugh un. Ka sha mi. M sugh, m ungwa ga. Ka sha mi. So, na u nenge na shighe, shighe fa pre. Na se pase pre a ngôôr, a civir zidi, zidi nyôr ki yee. Nahan ngohol u za yam kwagh. Umetarata wacho bavaningi, udetarata wacho ubavaningi, umetarata wacho bavaningi, udetarata wacho ubavaningi, zendatale ungunu ido bavange. Tokwa ulu, tokwa u ama, uma ka côcô ga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i do gba vange, tokwa u ama, uma ka côcô ga, tokwa u te pase. U tsenda tale ungunu i do gba vange. Mo di a yam nyi? Tetua, ka an u va dugh yen nahana? M va ki ya. M va ki ya. How much is the bill? The total bill is 50,000 naira. Altogether? Yes, everything. Keep the change. It's okay. Yesu afu. Já sim, tá bom. Nasce to, a que você tinha gente. Ee, moto. Ka ve nyôr moto nga ve mi. Moto we we? Na ka. Ka ve mi. Moto we la. Umetarata wacho gba va ningir. Umetarata wacho u gba va ningir. Umetarata wacho gba va ningir. Umetarata wacho u gba va ningir. Mba bu, tsô mba na hi gbogbo. Kwagh er a samba nôngo. M sugh. M sugh. Man i tsa mo ngu ve je kpa. I za mo ngu ve li. Ngu ha sha. De za mo ôron. Sha sha. Ngu va. Hey, madam, guess what? Guess what? Guess, guess, guess what? Guess what? Guess what? I'm not good in guessing. Just guess. Babe, guess what? I'm not good in guessing. Babe, just guess. Guess what? Don't almost that. Guess! Paul Musa, you is here yourself. What is that? You got a visitor. And who could that be? Yeah. So now you just check. See him. Yes. This one. It's an email. Ma, u er kwase ve? Wetin we ne? U soo u we zua a mi ga ye. Mo yam sono je na kwase van. U er kwase se. Nahan ne cii ne mough, se yem ken ya wam, man ne za fa kwase wam kpaa. U va ve na se. Yesu wangu, si Yesu. Sasa pia umaskini. Yesu ma Yesu. Madam, twenty-five. Pandemia. Kwa mwe ga. Ka ni bosu. Kada panda. Ka kwase wam je ne. Papa, m sugh u, kwase doo. Ha, madam, m sugh u. M va soo. Mbadon, u ngu fan mo ga? U kera fan mo ga? M ngu kenger je kpa, m ngu fan tsembelee ga. Ka Torkwase wou ne ga. Torkwase wam ma. Torkwase wam ma. Aye. Su ne na. Wam mo me ga. Ne mbi o ye tar u gbe hi. Ne mbi gbe jam kpa u fa kwase shon ga. Ye Torkwase. Ne mbi o gbe ya, ngu gbe hingir. Ke ka jo ngi. Ngi ma di di mu kenge ke ho ngi. Ene u je m kera u fan mo wanga. Mbadoon, se kera yem ga? Tetua, u er kwase doo ya ga. U er kwase u doon unda wase ne. Ka sha mi. U nenge we doo mi ga. Saa u kwase yô. Su. Te gba je m kera nenge mo wang ga. Aye. M sugh u. U er kwase u doon unda wase ne. Torkwase, m sugh. Mbadoon, mo lu kuma u ga yô, me yem, u gbe tsô u va u. Se kera yem ga? Tetua, u fa u makeranta wan ne shi m va eren tom ken ityev ayange ne ya. Ka m lu ne ya, tsembe er i kuma ga. Nahan se de se za shighe ne tsa se shi se va hin. Tsô, mo de man m yôô ga, m za hin tsembe hiden ha iyol cii ya. Man yô, ma u ya Izamo u yem ga. Shighe ne tsa me ya yô. Na za mo de ma me ôr kwagh ya mo ye, Izamo u yem ga. Saa sembe hiden anti na ta ha iyol cii ya. Tô, kwase wam, u nenge u doo mo doo. O ko. Ai, mi ka shighe ne tsa me ya kwagh. Mbadoon, nahan ka nan, u zan makeranta? U zan ga kirim ka. U zan School of Nursing ken Mkar. Ka sha mi. Ka nyom yô na wase a me due kera jime. M sugh u ishima taver. A si sughun. Mo lu kpem yem u mundu u gbe tsô va yô. Because na bee shima ha nom u ungwa ka. Bee shima ha nom u di taver u ti u ga. Because wa wa m sugh. Madam, m sugh. M sugh, Izamo. Ye. Se yem ase. That's why. Okay. So fast. Saa shi u kende ga. Sa mi de sita. So. That's one so. Samu na na tan lan we mba kon cuku. Na me la me mu he ga. Ku ko samu. Ke mo ngu va. Mbadoon, nahan we hegen zan makeranta. Nahan Izamo di? Izamo ka a wase mo kasua. We nenge, Mbadoon. Ka we ne war we. Ka we yange u va Izamo di ga. Man nenge u taver ishima. U zan makeranta shi u ngu eren tom u tser. Kpa i zan nan sha ityôkyaa ga. Ka di dang u eren tser a eren ve zan zan nyian ye. Nahan doo ga cii. M fa. Mo kpa onda wase, ka nyi mi ye, me pase u cii. Nahan, mi de mo wase, er a lu ve mo heria, a wase ma wangu. U bee ya mi de mo wase. Mo fa tsô gba kende mo. Shan, mo wase. Ka di kwagh mo ke dan u eren ga. Mo gbe ngi coo coo. Tyo kpa tôndo cica. Mo wase. Shan, ko so mo wa ye ja wase. Su sha kwagh wang u. We shi ma pase we mo ka. Ina ko. Umetarata wacho gba vanenge. Utetarata wacho u gba vanenge. Umetarata wacho gba vanenge. Utetarata wacho u gba vanenge. Zenda tale ungunu idu gba vange. Tokwa ulu, tokwa u ama, uma ka chôchô ga, tokwa u te pase, u tsenda tale ungunu i do gba vande. Masende nana kun, kwazege yo kutenge. Angibe o. Izamo. Na u hone ya. Bundi na ni a change un je ka. Iyol na wani u ki ne ko je gba kuma iyol i gba. Nyie kwagh shi ka jina shi huwa ye. Na pine mo shi ye. Sisi wa na o chini wana ba ha. Na kuma yô shi ma kiji. Shi me man ka yange ba ya o. Shi ka nyi ka ko huwa yô no no ni. Mbadoon ne a ka njaan ja, a ka va hiyo. A ka tsumburo. A ka dunyo shi. Mo Izamo ya. I lu kuku kwagh shabu kwagh i da mo i va kwe mwe. Kuni wala i ngu soo mo. Kuni kwa wala fatyô u ôron a mo ga kpa. Tio wala fatyô u ôron a mo ga kpa. Imagine. Ala do fi fi. Izamo. Nini? Oji shi buba. Na ko ni mo ujima, arumia ga ku man na ko ni ushi. Sonia kwa wani iti mo yo kwa kwa. Hamu ni miaka yani, hamu ni uyani, hamu ni uyani. Nani ni yo chuma wa kwe kwe kutwaga. Tisa kwagh u môm nyian, aluer se u nyian, or u, di u van wa shi, di gbenda u mu gba tugh u ungwa. U nyer kwagh shin a ca tsô. Ka ior i iyol, ka ior i iyol i nyian mi ca ye. U ma mi mba ca na. Ne mi u iyol ga. U fô nenge, a lu ka cii kwagh shin nyian ga. Nyian nyian mi ka van ikônough u ungwa. Nyian nga kuma we. Nyian nyian mi ka van ikônough, nyian ta kuma kuma ne ja ga. This woman, you're doing. Ya kwase na jin. Woo! U nenge mbun kpa. Tetso a tsinga yen, za hingir or inyar. Ka a mase mlu wan hegen vea wan nomso ne. Mo di yam, m ngu di heen di tsô. Mba doon, mbayev kaa mo er, ne or nan mba van u va yem ne na. Kwagh u lu jim jim yô, guda ga yô, mo kpa me hide me yem, me za kohol nomom. Guda me hide me yem, me za kohol mbayev av. M ngu saan nahan ga, me hide me yem. Fa ga itumbu nan u, ka we fa ga itumbu we, agayo amo. Fa ga itumbu nan u, ka we fa ga itumbu we, agayo amo. Agayo, u da tôô mama wou u van a na heen u le va er nyi? U da tôô mama wou u van a na heen u le va er nyi? U da tôô ngô wou u van a na hen ya wam u le va er nyi? Mba doon kwase wam. Wea lumun yô, shire ishima shimi. Ngômkegh mou mba ônov ne va lam vea we. M zamber, a lu u nan kpaa, shire ishima shimi, ungwa kwagh u soo ne va ôr u la, kwase wam. Masev kwase wam, ka mo m kaa a ga yô, man a va a mo m va zua sha we. M kera zua sha we ga ayange kar. Ka kwagh la se mbu a ve nyian ka me er lu cii kpaa me zua sha we, kua mbayev av. Nahan se mbu nyian ne yô, ka ne me er lu cii kpaa va a mo me va zua sha we. M kera nenge a we ga, ijen nahan ker kôrom, nahan wea lumun yô, mo u hide, mo u hide kwase wam. M ngu ga cian nan nenge ijen nahan ker kôrom, ka m zua kwagh u yan ga. Hide mo a mbayev, hide mo a mbayev, mo u va tema inya. Kwase wam, mo u hide, mo u hide kwase wam, m gba ibo shin iyol. Hide a mbayev, va tema inya. Mo kwase wam ungwa a yam zua u lu lamen a mi. M hide hana? Ka hanma ijiir i m hide? Hanma ya? Hegen ne m kera ngu masev gaa? Mama, hegen ne m kera ngu masev gaa? Hegen ne m kera ngu masev gaa? Hegen ne m kera ngu masev gaa? Kwase wam, gba den mo tsô. Kura kura mo kura va va tse. Zan a li a kwase wou za hana hegen ne? Gba den mo tsô. Zan a li a kwase wou yem hana, yô u zenda mo, wou lu va na ga yô la. Hegen ne m kera ngu masev gaa? Ka hanma ya m hide her ye? Ka mbayev mba yô zenda mo hen ya, kua vura lu hingen mbayev av. Me hide me za hana? Hegen ne m kera ngu masev gaa? Mama, nenge u er kwagh mo. U er kwagh mo, nenge tôô mo ga, m ngu a ngô, mo m mar mo mar. Mama, yô zenda kua mbayev av, kua mbayev mba mo m mar a mar hen ya wou. M mar m ne we na, kpa yô zenda mo kua mbayev mbala. Yô, u er kwagh mo je, m ngu a or ga nahan. M hide hana hegen ne? Zan a ya kwase wou yem hana? Aie kwase wam, di kuran mo va ga. Di kuran mo va tse ga kwase wam. Gba den mo kwaghbo wam tsô, m gba ishi iyol. M gba ishi iyol, gba den mo tsô. Ka i dugh ga ne, m fe m koso ihôôlou man m ngu shin ye kwase wam. Gba den mo tsô, hide a mbayev. Gba den mo tsô, hide a mbayev kwase wam. Gba den tsô. Gba den. Inyinya i angahar anyiin gba gbe. M gba ibo kwase wam, m gba ibo ishi iyol, gba den mo tsô. Ka m fe ga, fa ga ne wa imo hemba tugh kwase wam, yange m fa ga, yange m fa ga. Wea lumun yô, kwase wam, gba hiden tsô, m zamber we. Dem kwaghbo wam, m gba ishi iyol. Mo a lu m ungwa, mo u tema inya. Sugh. Kwagh u a lu môm yô, kwagh u môm u wuee ve, doo ga me hide me yem hen ya wou la yô. Mbamaren av mba uma, mba a kpe ga, yô u le mo ca veran je m ngu a or ga nahan. Yem za za lam a mbamaren av, mbamaren av mba uma, u za u za lam a ve. Ka ve vea na ian ve, doo ga me hide kua mbayev ou mbashima me yem me da tema hen ya la ye. Mbamaren av mba uma, za da lam a ve. Sha mo kwase wam m ungwa, kwagh u kaa u mo m er cii yô, me er sha mi vough, kwagh môm una gba ken inya ga. M sugh u, me yem ya, i da nenge a mbamaren ou nahan m sugh u gbing. Nahan mbayev av yem hana ve m ze heen je kpa m nenge a ve ga? Mbayev ou mba eren tom. U nomso la bee university. Un tesen, teacher. U kwase ne kpaa da bee university a sara hide. Un kpa ngu eren tom, mba eren tom ha Kaduna. Aôndo. Aôndo. Wu, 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 masev wam m sugh. M sugh kwase wam. Hanma kwagh una bee. Yange m fa ga. Yange m fa ga. M sugh. Fa ga itumbu nano, ka we fa ga itumbu we, agayo amo. Fa ga itumbu nano, ka we fa ga itumbu we, agayo amo. Ka we fa ga itumbu we, agayo ama. Kwa uyange tômon ne, nenge mo gunda ma se wama, mkpela myange. Kwa uyange tômon ne, nenge mo gunda ma se wama, mkpela myange. Fa ga sende sha kwagh u pyaren i tar, ba ca u amo. Fa ga itumbu nano, ka we fa ga itumbu we, agayo amo. Fa ga itumbu nano, ka we fa ga itumbu we, agayo amo. Ka we fa ga itumbu we, agayo ama. Kwa uyange tômon ne, nenge mo gunda ma se wama, mkpela myange. Kwa uyange